Oditè a RVM, on bèl bonjou ouben on bèl bonswa, sé silon lè-la kè zòt ka kouté émisyon-la. Lésansyèl sé kè zòt branché zòt si pawòl-la, pawòl a Bondyé, pawòl a vérité-la. Nou toujou adan lèson 1 la, Misyon a Bondyé avè nou. Sé prèmyé pati-a, é ké tini on dézyèm pati. A, sèlman pou pati, zòt pa lésé'y pati. Mé wi, piskè zòt gadé an lèspri a zòt Jénèz 3, vèsé 9 la, adan vèsyon Louis Segond la. Mé Létènèl Bondyé hélé nonm-la, é i di: Ola ou yé ? Bon, konnyéla, fò mwen di zòt ka nou kay vwè jòdla, mé wi. Ki tit a lèson a jòdla ? Jédi 5 òktòb 2023 ? Ében, nou kay vwè Bondyé-la ki déviré pou nou. Sé sa menm ou tann, Bondyé-la ki déviré pou nou. É avan kè nou gouté pawòl-la, annou priyé Papa pou sé bon biten-la kè nou kay manjé la. Papa, mwen sizé douvan tab-la, épi kiyè, fouchèt é kouto, é paré pou manjé bon pawòl a'w. Mwen ka pran prékosyon pou pa lésé pon myèt tonbé atè-la. Mwen ka pran tan an mwen pou mastiké'y, pasé'y, pasé'y an bouch a lèspri an mwen. Konsa, sé on pawòl byen kon i fo ki ké désann é nouri tout sélil an mwen é rantré adan sèvèl a lèspri an mwen. É mwen ké trapé on satisfaksyon, wi, on satisfaksyon adan pawòl a'w lasa. Konsa, ou ké ouvè zyé a lèspri an mwen, é an ké pé di: Waw ! Bondyé, ou fò menm, ou fò toubòlman. Mèsi pou tou sa ki ké antré adan bòl a lèspri an mwen, mwen priyé o non a Gason a'w, sé sa menm. Nou ké komansé pa li Jan 14, vèsé 1 a 3 la, é chèché a sav poukisa i ka fè yonn épi mésaj pou sé tan a lafen la, kè nou ka twouvé adan sé Ékriti-la. Jan 14, vèsé 1 a 3. Kè kè a zòt pa bwété, kè zòt kwè an Bondyé é kè zòt kwè an mwen osi. Tini onlo koté pou rété adan kaz a Papa an mwen. Si pa té tini pon dispozisyon pou sa, mwen té ké di zòt sa. Mwen kay préparé on plas pou zòt. É paskè mwen kay préparé on plas pou zòt, mwen ké déviré, é mwen ké menné zòt avè mwen, pou kè la kè mwen ké yé, kè sé la kè zòt twouvé zòt osi. Pandan ministè a li si latè-la, yonn adan sé pwomès a Kris la ki tini plis valè, é mwen anvi di, an pisimé di, ki douvan pasé yo tout, èspérans béni-la, ka palé pou nou ankò on fwa dè lanvi a Kréyatè-la dè twouvé avè nou pou tout tan. Wi, Jézi ka déklaré: Mwen ké déviré é mwen ké menné zòt avè mwen pou kè la kè mwen yé, kè sé la kè zòt twouvé zòt osi. Jan 14, vèsé 3 la. Dapré apòt Pòl la, pwomès-la ké fèt. Nou ka ouvè sé gimé-la. É mwen tann on lavwa ki té ka pòté, ki té ka vin dè twòn-la, é ki té ka di sa: Mi li tabènak a Bondyé évè sé nonm-la. Sé an kaz a yo kè i ké ka rèsté, é yo ké pèp a li, é Bondyé li menm ké évè yo. Apokalips 21 la, vèsé 3 la. Adan liv a'y Jézi Kris, paj 17, mi sa kè Ellen White maké. Nou ka ouvè gimé-la. Travay a rédanmsyon-la ké total. La ou vwè kè té tini péché konkann, gras a Bondyé ké byen plis konkann. Latè-la li menm kè Satan rèvandiké sa, kè sé téritwa a li, an gran fransé yo ké di'w on fief. Non sèlman i ké rachté'y, la nou ka palé dè Bondyé, mé sé ké on lafèt pou'y. La kè nou ka viv la, la ou vwè kè Gason a Bondyé i planté tant a'y évè imanité-la, la ou vwè kè Wa dè glwa la sa viv, la ou vwè kè i soufè, la ou vwè kè i pasé pa lanmò-la, asi latè-la, lè ou vwè kè Bondyé ké fè kè tout biten ké nèf, tabènak a Bondyé ké la ansanm èvè sé nonm-la. Ka maché adan limyè a Sényè-la, é sa pou sé tan-la ki pa tini lafen. Sé rachté-la, sé gras kè yo ké rann li, gras pou don a'y la ki ou pé pa twouvé mo pou èspliké'y. Emmanuel, Bondyé avè nou. La, wi, la, nou ka twouvé pi bèl imaj a rédanmsyon-la. Bondyé, misyonè-la, fin pa fè sa kè i té anvi fè. Wi, sa kè'y té anvi fè la, twouvé'y pou toutan avè sé pitit a'y la. Mi on gran gras dè twouvé nou adan réyalité-lasa. Bon, adan lèson-la, mi on nouvo biten kè nou kay fè. Nou kay mèt dé défi pou chak sé simenn-la. An gran fransé, yo ka kriyé sa des défis hebdomadaires. Pandan tout trimès-lasa, zòt ka menm risivwa on envitasyon dè chwazi, dè angajé zòt adan misyon-la pou Bondyé. Sé ké pou zòt okazyon-la dè vwè é dè fè on èkspéryans parapòt a travay misyonè-la a Bondyé adan lavi a zòt. Kè zòt chak zò antré adan on méditasyon é twouvé zòt paré a patajé sa kè zò aprann épi lékòl a zòt la. É sa, chak simenn. Chak simenn, adan lékòl-la, zò ké di ka zò aprann. Anplis di sa, sé défi-la ké ba zòt fòs pou kè zò ogmanté enplikasyon-la zò tini la adan misyon a Bondyé. Défi li yonn la, sé ké priyé chak jou a simenn-la ki ké vin la, pou kè Bondyé ouvè kè a zòt, pou kè zò fè pati a misyon-la. Kon di on pasaj a Bib-la li menm, an ké maké adan kè a zòt. É wi, pou sa, i fo i ouvè kè a zòt. Bondyé sa fè opérasyon a kè ouvè. Défi niméwo 2 la, chèché a konnèt non on moun kè zòt pa konnèt ankò, on vwazen a'w, on kanmarad ki ka travay èvè'w, on moun ki ka fè touné on antoupriz, on moun ki ka mennen on kar, kèk gadyen oben pòtyé, ou tini lèchwa nenpòt ki moun la. É komansé a priyé pou li chak jou. Sa pé pétèt difisil pou vou dè priyé pou on moun kè ou pa konnèt, kon sa pé difisil pou ou dè priyé pou lènmi a'w, mé ou pé fè'y, ou mandé Bondyé dè pèmèt vou dè fè'y, dè ba'w fòs pou fè'y. É ou ké viv on èkspéryans menm, a wi, ki fò. O, o, mé sonnri-la ja sonné fen a moman-la, o, o. Oditè RVM, ében, nou ka priyé Papa. Papa, lékòl-la, i byen pasé. Pwofésè Jézi, kon a chak fwa, i o top. É i ka mandé sé zélèv-la dè byen kouté, dè byen maké, maké pou yo pa oubliyé. I ka mandé sé zélèv-la, lè ou vwè yo rantré an kaz a yo, ou pran sé nòt-la, travay sa kè yo aprann, pou kè sa rété an sèvèl-la. É Pwofésè Jézi ka atann nou chak jou konsa. Chak jou i tini on biten pou ban nou, on biten pou nou aprann. É nou aprann jòdla kè ou ké déviré pou nou, pou mennen nou évè'w, pou kè la ou yé, kè nou twouvé nou la, la kè ou yé la. Papa, mwen ka priyé'w chak jou pou kè nou tout vin adan lékòl-la, o, é kè nou pé menm mennen dòt moun osi. É ki tini solèy, ki tini tanpèt, ki tini lapli, kèlkanswa sa ki tini, nou pé alé adan lékòl-lasa. Sé lékòl an kaz. Kè nou tout nou ouvè pòt a kaz an nou, é annou lésé Pwofésè Jézi fè nou lèson-la. Mèsi pou tout sé moun a RVM la ki té adan lèson-la é dòt moun ankò. É kè nou rètwouvé nou dèmen si plèt a Dyé. É wi, mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.